Hela ye, alui la, khubo de gine le. Lele chiba. Kule lo mo wa ke. Kute ho lo no. Sa ha no. Ye. Tati fila bo chitu, na la. Na wale to, pati lagam dina. Ai talang. Bell house keu. Azo shipuakeu ninguo foundation abakha mtomo keu ishi akumto ishi kumtanichoi. Ninguo hiye bell house ke kushuani, ighono kushuani, ishikema ti abakha akivishi mau keu. Igho step akiniu ula ikulo pa dana shiani, tighenguno ninguo ayeghi chhono itaghi ita cement balu xapuo hiye abakha foundation ighono akumto shi mlla ani. Hiye akuchepu iu digon moqono chuvetsano mistri mlla hiye mlla cheni, ipu hiye step shisu kungu kune shiani. Ge hipa finishing shiveno itaghi nongu kümtsü peani. Uta tihi akwa kihomgha tsügho kela hu wall la, wall la pi ayeghi zapkhu ani keu tighenguno, ayeghi zapkhu khave ani keu hu. Ninguo pi digon moqono chusü phivepu ti mistri moqono yesi pheno itaghi ayeghi digon moqono ayeghi ngo hi ita hephosü puno thogho thana finishing shine kutani. Ike huighi finishing shiveno itaghi peani, ipu hino ishi mlla va. Ipu ti hiye ti box shipatsakeu ye axamunu sosüne shiani ninguo. Iti axamunu sünikeu ghono box ishi mlla peqhivatsa. Ipu ti hu gate lono iu left and right side la, hu gate lono hi ita yesi laghi va. Ipu ti hi akwa kihomgha. Akwa kihomgha ishi mlla pani. Ishike ti hi finishing, ti finishing shiveno itaghi finishing shiveke tina peani. Ipu itaghi hi akiniu, akiniu na, hi office room kungu kuani. Ike ti hipa ye kungu awukha nikemo itaghi gate holding shipu so gate mlla süvatsa. Ipu ti achinekela, achinekela ninguo puzu ye fan ta ikulo pa akivishi. Atsala kula alu khono shi, kohom lakeu ghi kutomo shi ghipakeu khashi ye. Pipe ghatha na feet biti ghatha puno tisha na, hi fan chighi tache. Fan chighi tache, ange ti pi feet biti qhipe qhivatsa ipu atsala kula. Alhou kupulu moqa pelaghi, alhou kughou no shi. Alhou sasü kupshulu penike, iu digon moqa ye ishi mlla vatsa akini ike. Iu digon moqa shi kimthi, General Cadet tsügho lono mistri sasü huthu kelo. Panongu mlla kutomo ange ti akucheko kughushe peqhivepu. Mistri sasü ishi fiber qhi, kutola ishi mlla sü hucheni. Ike thoghu, aghini shi itaghi finishing. Mistri sasü tishi, asho hune kutoani, alhou no iu digon kümtsü khula kümtsü peni. Alhou she.